Бир болза шын-шын боттарывыс иштивистен тыва чаңчылдажып тургузуп алгаш, дылывысты чидирбейн, чуртувусту салбайн, шын хөөннелир болза, эки талазынче чоруптар бис, меге хөөннээр болза, ана чидер орукче чоруптар бис. Дем доңгада кадак апарган бис ийин. Ындыг чала-чала укпаачы бол, ол бистиң шажын оруунче барган азы бо чаңчыл оруунче. Бис 90 чылда эң чазыпканывыс бар. 90 чылда бис бажывыс көдүрлүп келгештиң, ынчан орус, тыва деп чүгле Тывага эвес, бүдүн бо Россияга ынчап баарда, ол үеде бистер ийи оруктуң бирээзин чаңчыл оруунче эвес, шажын оруунче кире берген бис. Ынчангаш бөгүнге чедир чаа бисти тазалап алган ышкаш кайы орукче аайын тыппайн, азып турар чүвевис ол болуп турар. Ам казактарны көрген, чеченнерни көргенде чаңчылдарының, бурунгу өгбелерниң чаңчылдарынче кире бергештиң, оон хөөннени аарга, чайгаар шупту четчип берген. Чүге дээрге чаңчыл оруу быжыг боор ийин. Шажын оруу эвес. Шажын дээрге өскээртен келген ийин. Шажын дээрге чогаадыпкан. Чогаадыпкан, ийе. Ам чоннуң иштин бо «Доңгада кадакта» безин көрдүң, ол дыка мерген угаанныг, коммунизм үезинде ол кижи тек ойза кайы-бир бижип каан болуп берген «Доңгада кадакта». Оон соонда демги мүжүңнүк болгаштың, ол үстүү кезин оорлааштың, ол ийи орук болуп, шажын оруунче чайлап каапчык. Ам бисте шак ол черде катап база кирип келген тур бис ийин. Ам ол черден уштунар болза эки, шупту. Бо ийи оруктуң чаңгызын шилиир болза эки. Чаңчыл оруу. Ол орук херек болуп турар. Чаңчыл оруун. Бистиң ол кылып турар чүве ол-дур ийин. Мында кандыг-даа дем бо тыва чонга, тыва чазакка, тыва чонга-даа удур чүве-даа чок. Ана тывалар, эглип көрүңер, боттарывыстың чаңчылывысче кириңер, кирер. Төрээн тыва дылывыста бижип каанда. Ам мында көрүңер даан, октаргайның ээзи хүн, кижиниң ээзи чер деп каан, көрүңер даан. Ам мында безин, мында кайы хире мерген угаанныг-дыр, көрүңер даан. Эттиң чаазы херек, эштиң эргизи херек. Бис доо армяннар таныыр эвес бис, доо индийлерни таныыр эвес бис. Бис таныыр бис, кайын сарыг шажын коппоня. Так кымнар чок. Ана бо ийи хонган черим ием чурту диве, алды хонган черим адам чурту диве деп үлегер домакта бар ла ийин. Бүгү-ле сагып чораан, сагындырып берип чораан. Ынчаштың бистиң үлегер домакта: артык аалың утпа, ажылдап чорааштың өөрүң утпа деп чүве бар, ол ындыг. Ам мындыг чүве бар. Адаң сөзүн ажырып болбас, иең сөзүн ижип болбас. Бери оон бодан сен алды. Ам бистер бөгүн ада сөзүвүстү октапкан, тоогуз өттүмес канчап баар сен? Ынчалза-даа кажан-даа миннип алыр биле, че. Кажан-даа орай эвес. Кажан-даа орай эвес, эглиңер, тываларым. Ынаар кире калчаа устап бар чыда, айрылыс ыятпайн ынак тываларым. Коммунизм дээш, коммунизм 70 бол дүжүп калды. Кортпаңар деди. Ийе, кортпаңар, кортпаңар. Ам коммунизм 70 чыл болгаш дүжүп кааштың, дүжүп калды. Ынчаш ол чогааткан чүвелери-биле дүжүп каар.